بىزنىڭ تەنگە جان قايتىپ كىرىپ بىزگە گەپ جۇمۇ. ئۇنى خۇدا كىرگۈزەلەيدۇ. ئۇنىڭ بىر دەلىلى، ئانىمىزنىڭ قورسىقىدا ھاۋا كىرمىگەن يەردە بىزنى مىدىرتالىغان خۇدا لەھەتتە بىزنى مىدىرتالايدۇ جۇمۇ. ھەممىسىنىڭ مىسالى يېتىپ بولغان نەرسە ئۇنىڭكى. ئۇ يەردە ھاۋا يوق ئىدى، ئۇنداق ئىدى، مۇنداق ئىدى، ئىتتى، پىتتى دېگىنىمىز گەپ بولماس ئۇ. ئۇ خۇدانىڭ قۇدرىتىنى تونۇغان ۋاقتىمىزدا شەي ئەمەس ئۇ. خۇدا بىزنى مىدىرتالايدۇ. خۇدا بىزنى سوئال-سوراق قىلالايدۇ. ئۇ يەرگە مالايىكە، ئىككى مالايىكىنى ئەۋەتەلەيدۇ خۇدا. ئۇ ھەرگىز جىمىپ كەتمەيمىز جۇمۇ. كاپىرنىڭ دېگىنىدەك جىمىپ كېتىدىغان ئالەم يوق. بىكار ئىش يوق. مۇشۇ بىزدىكى مۇشۇ ئىنتىزامنى قىلغان زات بىكاردا بىكار بۇنداق قىلىپ قويمايدۇ. بىر كۆزىمىز گەجگىمىزدە، بىر قۇلىقىمىز ئالدىمىزدا، بىر قۇلىقىمىز دۈمبىمىزگە چاپلاپ قويماي، مۇشۇنداق رەتلىك، رىتىملىق ھالەتتە قىلغان زات بۇنى ھەرگىز بۇ تاشلىۋەتمەيدۇ. بۇنى تاشلىۋېتىدىغان زات ئەمەس. بۇنى ئەبەس، ھە، مۇنداق ياراتقان مەخلۇق ئەمەس. بىزگە ئاڭلىنىدىغان نەرسە بار. لېكىن بۇ دەرھال ئاگاھلىنىلى. بىز بىلەن ئەزرائىل ئوتتۇرىسىدا توختامنامە يوق. ھە؟ كل نفس ذائقة الموت دەپ خۇدا پۈتۈن جانلىقنىڭ ھەممىسىگە ئۆلۈم ھۆكۈم قىلىپ بولدى جۇمۇ. بىز ئۆلۈمگە مەھكۇم بولۇپ بولغان مەخلۇق. بىزنىڭ گەجگىمىزدە مۇشۇنداق بەلگە ئۇرۇلغان تاختاي قاداقلىق ھەممىمىزنىڭكى جۇمۇ. مۇشۇ بەلگە ئۇرۇلغان تاختاي، قارا تاختاي گەجگىمىزدە قاداقلىق. خالىغان ۋاقىت ئىجرا قىلىدۇ. ھەممىسىنىڭ گەجگىسىدە قاداقلىق. كل نفس ذائقة الموت. ھەممە جان ئىگىسى ئۆلۈم ئاچچىقىنى تېتىغۇچى دەپ ھۆكۈم قىلىپ بولدى. ئۆلۈم ھۆكۈم قىلىۋېتىپ ئومۇميۈزلۈك، ئەمدى بۇنى خالىغاندا بىرنى تۇتۇپ ئىجرا قىلىۋاتىدۇ. قېرىنى ئىجرا قىلىۋاتىدۇ، ياشنى ئىجرا قىلىۋاتىدۇ، پادىشاھنى ئىجرا قىلىۋاتىدۇ، گاداينى ئىجرا قىلىۋاتىدۇ، كۇپۇرنى ئىجرا قىلىۋاتىدۇ، مۇشرىكنى ئىجرا قىلىۋاتىدۇ، مۆمىننى ئىجرا قىلىۋاتىدۇ، مۇتتەقىنى ئىجرا قىلىۋاتىدۇ، پاجىر، پاسىقنى ئىجرا قىلىۋاتىدۇ. شۇڭا بىز شۇ ئەزرائىل بىلەن بىزنىڭ ئوتتۇرىمىزدا توختامنامە يوق. شۇڭا بىز ۋاقىتنى ئۆتكۈزۈۋەتمەسلىكىمىز، پۇرسەتنى غەنىيمەت بىلىشىمىز لازىم. توپپىدە نى ياش، نى كېلىشكەن دىۋىگە ئوخشاش يىگىتلەر بارتى. بىر كېچىدە سوقۇر ئۈچەي بولۇپ ئەتە كېتىپ قالدى. بىر كۈن موتور ئۇرۇۋېتىپ ماشىنىنىڭ ئاستىغا كىرىپ كېتىپ، كېتىپ قالدى. بۇنى ھەرگىز ئۇنتۇلۇپ قالمايمىز جۇمۇ. بىزمۇ شۇ قېرىنداشلىرىمىز بىزگە ئوخشاش خىيال قىلاتتى. ماڭىمۇ ساقال چىقار، ئەمدى ساقال قويارمەن، ئاستا ئايلانار دەپ گۇمان قىلاتتى. مانى ھەرگىز ئۇنتۇلۇپ قالمايلى. شۇ ئىش بىزنىڭ ئالدىمىزدا تۇرۇۋاتىدۇ. ئۇنىڭ بىلەن ئۇچرىشىدىغان ۋاقىت بار. ئۇ تۆۋىنىڭ چېكى بار. ئەزرائىل كېلىپ تۇتقاندىكىن تۆۋە مەقبۇل ئەمەس جۇمۇ. تۆۋىنىڭ شەرتى، تۆۋىنىڭ مەقبۇل بولۇشى ئەزرائىل كېلىشتىن بۇرۇن. سەكراتۇل مەۋتتىن بۇرۇن جۇمۇ. شۇڭا بىز ھازىر تۆۋە قىلساق، تۆۋىمىز مەقبۇل بولىدىغان قاتارغا ئۆتىدىغان ۋاقتىدا دەرھال قىلىۋاتقان ھەر قانداق شەرىئەتكە خىلاپ بولغان، مەسىلەن، ھاراق ئىچىش، تانسا ئويناش، قىمار ئويناش، ئوغرىلىق قىلىش قاتارلىق مۇشۇنداق جىنايەت ئۆتكۈزۈۋاتقانلىرىنى بىز بۇنىڭغا تەلىم-تەربىيە خىزمەت ئىشلەپ، شۇلارنى ياندۇرۇۋېلىشىمىز لازىم. بۇ قېرىنداشلىرىمىز زىيان تارتىپ قالىدۇ. مەڭگۈ زىيان تارتىپ قالىدۇ. شۇڭا بىز قېرىنداشلىق بۇرچىمىزنى ئادا قىلىپ قويۇلۇق. دەرھال ئاتلىنىلى. ئىككىلىنىدىغان يول يوق ئەمدى. توغرىنى تاپقاندىن كېيىن بىز دەرھال ئاتلىنىمىز. توغرىنى تاپتۇق بىز. كۈندىلىك ئۆمرىمىزنى ئازراق چىقىم قىلىلى بۇنىڭغا. خۇدانىڭ دىنى ئۈچۈن، ئىھيائىددىن ئۈچۈن، جەمئىيەتنىڭ دىنىي ئىسلاھاتى ئۈچۈن بىز ئومۇميۈزلۈك شىنجاڭدىكى مۇشۇ ئۇيغۇرنىڭكى، مۇشۇ بىزنىڭ مىللىتىمىزدىن بولغان مۇشۇ ياش مۇنەۋۋەر مۇسۇلمان قېرىنداشلىرىمىز ئويغىنىلى ئەمدى، ئۇيقۇنى ئاچىلى. بىز دۇنيادىمۇ زىيان تارتىپ، ئاخىرەتتىمۇ زىيان تارتىپ كەتمەيلى. بىز خۇدانىڭ رەھمىتىنى قولغا كەلتۈرىدىغان، خۇدانىڭ جامالى، خۇدانى كۆرىمىزمۇ؟ ماددىي تەرەپتىن خۇدانى مۇئەييەن كۆرىمىز. بىز بۇنىڭغا ھازىر ئىدىيە جەھەتتە بىز ھازىر تەييارلىق قىلىشىمىز، بۇنىڭغا بىز تەلپۈنۈشىمىز لازىم، بۇنىڭغا ئىنتىلىشىمىز لازىم. خۇدانى بىز مۇئەييەن كۆرىمىز، ئۇنىڭدا گەپ يوق.